Ndhumo, muryango wa 31, kuandzira mutsoro wa kwandza hadhi wa 31. Maneno ga muthawali Lemueli, maadho arigogerwa ni mameye. Ni noni mwanangu? Ni noni mwana wa ndanini mwangu? Ni noni we mwana wa mahathi gangu? Usiap'e ache nguvuzo, hedu maliyo, aryahu maanongao athawali. Si vidzo, hewe Lemueli, si vidzo athawali kunwa divai, hedu vilongozi kuthamani uchi. Makinwa mandasahau malagizo ga sheria, na kuakahaza hachi enye thabu. Mup'e kinewa mut'u ariye anamala kufa, ap'e divai aryahu enye huzuni nyinji, manwe ili masahau ukiya wao, masikumbukire kaheri thabu zao. Nena kwa ut'u wa ao mario k'amadima kudzinenera, kwa ut'u wa hachi za osi masiodzadima. Ng'aza kanwako na uhukumu kwa hachi, hehera hachi za masikini na masiodzadima. Muche mudzo ni h'ani adimaye kumupata? Ana th'amani kukira mawe ga th'amani. Mulumewe anamwamini pia-pia, kidza k'ahungukirwa ni kit'u. Ye muche ni kumuhendera madzo na si mai maishage gosi. Ni kumala nyoga za ng'ondzi na k'at'ani, na kuhenda kazi ya mikonoye kwa moyo mumwenga. Iye a here meli za biashara, ni kureha chakurya kulaa kure. Ni kulamuka madzacha maitsi, na kuap'a chakurya adamue, na ahumikie a kiche muza wao. Ni kumala munda, kidza akaugula, ni kulaya mizabibu kulaa kwa faidha ya mikonoye. Ni kufunga nguwo zikauma, na kuhenda kazi kwa chadi. Anamanya kukala shuhulize zina faidha, na taare k'arizima usiku. Ni kuika mikonoye kahi za kiya cha kulingira-lingira pamalage, ni kulinga-linga uzi. Ni kuaviza masikini na atsowi. K'akala na wasiwasi dzulu za adamue wakathi wa p'eho nyinji, mana kila mut'u ana nguwo za p'eho za kuthosha. Ni kudzitengezera t'andiko, nguwoze ni za k'at'ani safi na zambarau. Mulumewe ni kuishimiwa kahi za muv̱irya wa mudzi, akelesiho kahikahi za athumia a ts'i. Ni kutengeza nguwo za k'at'ani na kuziguza, ni kuaguzira mikanda achuzi. Nguvu na ishima ndo sifaze, ni kutseka aazaho dzulu za wakathi udzao. Ni kuvugula kanwake na kunena kwa hekima, ni kuaadha angine kwa mahendzo. Ni kulola sana maut'u ga nyumbani mwakwe, na k'akelesi bila shuhuli hatha vichache. Anae ni kurungarara na kumwiha mubarikiwa. Mulumewe naye ni kumulika na kuamba, kuna anaache anji mariohenda maut'u madzo, ela uwe udzaashinda osi. Urembo unakenga, na udzo wa umbo si kit'u, ela mwanamuche amwagohaye Bwana andalikwa. Mup'e mapato ga kaziye, na mahendoge nagamulike kahi za miv̱irya ya mudzi.